Waamaa digge beetote oogesno ade dabbechina'ot Kafi Televizhinooche gooro bedaa haaneena'on yechaa giddet. Haaneena'on yaabbe Tsiyoon Taaddale giddeem taane nuunna tokki ittosh yageemmocho oogiye no. Qonaa kotet haaneena'oon no beshemmona. Qabab gime Itophiye maccena'ochi woraafochi ikkikke xaa'ochi bekke beeti uumiyo diggittinona gallame qeejje irteena'o biichemmo shuuno qaawihe gettete. Ebi getteto woraafe mikire kechi shirittinne guude keejjinne natti uuchinne kote injiyoon bi gedditi gooroche. Mikire kechi nayina'ona tiiti echeena'o biichemmoch kuphe shuunemmina'o tunon moosho ciinnim kuxina'o gettitete. Addaamu Isheet shakkit haanoch Habtaam Woldesillaas giddeemmone. Shicha besheti haanoona woraafe mikire kechi shirittinne guude keejjinne natti uuchinne kote inje kottiyon beqqimmi haanoon Kafi Televizhine aado besho shallige. Ebi gooroch mikire kexoch giddeti inje qulleena'o daggooche ikkoona indoona woraafe gawaatiyechi beereena'ochi 2016 maaree natti batti batti 6 agene yame gawaatiye ripoorto giddeta ihaatiyoona kachiyo tunooni tijjitono tunemmona ebichi timoona woraafe hille inde qeejjechi Dokter Negash Waageshi gawaatiye ripoortoon sheqqono gidditone. Giddeti ripoortoon timo tuniyoona barbare echoona qoyitoono giddete. Woraafe hille inde qeejjechinoona giddeti ripoortoche barbare goreena'o yechiti yamoona goomimmona kuphe dabbiyaa bede meeti shuuneena'o beemmo mikire kechi nayina'ona tiito tunemmona indittinoona tiiti echeena'ona shalligeena'oche xeppe uumiyo gallame qeejjo diggittino iibariyo ikonomina poletike moosheena'o daneete. Bariti gommona barbare woraafe kitaamitoche nayina'ona kuphita tiiti mooshoche goye gattoona maayona bi qelloon hakkoona yeeyoona yeyittinon xishiyo iwonciinnimona goppiye shunne mashoona HIV eedisoona daakka ikkowaane barowaan beshoona wuxii beeti biyyeena'on wushiyoch bekke beeti shappo xeppe uumiye shaggittinoona xurittinoon yeshita wocho daniyaane diiri maashi gommon daakka ikke ikke guudoona dubbiyeena'oche kottechiyaane gommo yaaye gofo Bongina Miizaan daakka katameena'ochi kebeti genje goore xalle achirto ubbe doye xurittinoona doyechina'ochi daache toommochi bekke beeti irto kuxiyaaninoona biiche qayo Miraab Oome guude ikkikke shiiji qeechina'ochi kitaamitochi diggittine irto beemmo ubba shitteti dicona shaddon deewochi bajete shappo beshe beshe bekke beeti shuriyoona duubeti shuune qoje toommoch kuphe qagiicce gedi qayona barbare moosheena'o tiitete. Mikire kechi nayinoona sheqqoona tiiti echeena'ona shalligeena'och beere wulleena'ona wocho icheto tunemmona ebino woraafe daqqoona kobereeti gaawe daacheena'on beshetona kuphiyoona sheexoona wotta ubbe goreena'och shappoona tiiti mooshon gubbich maciitachona woraafe maccon gaachecho tuniyoch digene yechiyoona yaabechina'o biriyoono immitete. Yaabechina'o daakkona maccon gaachecho tuniyoch ikke kutoch qiicco baachi bedo toonoone getona ubbe macco taate ga'oochi bi tunemmocho echeteete. Dabbiyona nayina'ona tiiti echeenooch woraafe hille inde qeejjechino kice qoyitoona wochoon immitino tunemmona ubbe gattoona kuphiimmi daacho kobereto tunemmona ebichi sheexoona wotta wodde irteena'o beemmoni malleteti hille inde qeejjechino ebi irteena'on echeti gooroch woraafe taato konjo imi shuunoona maccon gaachiyemmone getono biriyoono immitone. Ebicho ubbe woraafe macco taate ga'oochi biine xemmocho shalligichitone. Cirocha woraafe mikire kechi inde yaa'aniye nooneno doono Wondimu Kurti iibariyo ikonomina xeppe uumiye gatteena'ona konjo ichi bede moosheena'ona macce echeena'on bariyona gubbich kaatto kotitone getona haanon a'oche qannayi shakkitono shunayo Addaamu Isheetine. Qabab gime Itophiye maccena'ochi woraafe mikire kexo neexe komitoona barbare nallechina'ona ukkirittinoon kachite. Ebino mikire kexo genne Assagedech Wolderesin katameena'ona xeppe uumiye mooshe wulleeno tuniyona ebiyeeno 66 nallechina'ochi ukkirittinoon kachite. Katameena'ona xeppe uumiye mooshe wulleenoch ukkirittinoon kachito woraafe inde yaa'aniye nooneno doono Wondimu Kurti gidditinane. Ebiyeeno barbare 66 nallechina'ochi sheqqoon woraafe ooge nalle pirezidaanteeno doono Qoccito Gebra Maariyaamina gidde kachite. Haanoon shakkito Addaamu Isheetine. Bare haanoochi no beshemmona 2016 maaree natti Kafu guudoch guttinne daqqe shoyeti qeephirochi doyechina'ochi onlaayinoona kobereem doye kechi wulleena'ona phire qeejje qoppechina'ochi harichiyo Bongi katamocha icho kottite. Xoobo doyechi kobere toommoch bekke beeti irteena'on biishoch deggimone gettete. Haanon qannayito Naasir Tamaamine dabbimmo gommo giddeemmone. 2016 maaree natti Kafu guudona guttinne daqqe showeti qeephiroch doyechina'ochi koberon onlaayinoona kobereem doye kechi wulleena'ona phire qeejje qoppechina'ochi harichiyo Bongi katamocha ichon kottete. Xooboch dane yibbaaton gedditi Kafu guude doye yaabe wulleeno doono Tafari Taaddasi gettitocha phire immi gooroch bekke beeti irto konjo geda biicho qaawihe itone. Doyechi qihoch konjo icho qaawihe is doono Tafari qiho online ceenommo bi tunatoch shiiche qannon gedo qaawihe itone. Doono Tafari daakkona 2015 maaree natti doye gooroch bekke beeti aaheena'on bariyona hagoorichocho gaawe daachon deewoch koberiyo qaawihe itone. Online kobero geemmo ICT qiiceena'on ceechoch kitaamite macce kuxina'on iibariyo qaawihe iti yaabe wulleeno barbare kaatteena'on gaachona daachoch shuuno qaawihe itone. Ebi xooboch 2015 maaree natti 12nne kime doyechina'ochi kobere gawaate ripoorto giddeta ihaatiyo giite. Ebi xooboch guude doye yaabe wulleenon daakka doye kechi wulleena'ona phire qeejje qoppechina'o dane qoodetete. Doye ministere yaabechina'ona shuunechina'ochi goorochona showe mooshe toommoch harichiyona boyon geddi beete. Meeshoche gaannecho immi yaabe qaarona showe tookki qannit boye sanede toommoch doye ministere yaabechina'ona shuunechina'o boyon gedditina'o tunemmona boye gabo goore shuunoch showona woraafe politiko iibariyoona ikonomi ebommono diggittine hinne toommoch goge digenon yechiyoch tuno gettete. Harichiyoona gaanne halle toommoch shaggi beeti tolleena'ona dabbim goore kaatteena'o toommoch qannit sanado ooge doye uumiye gattoch akadamike moosheena'och shuune gawaatiyech Dokter Eebba Miijinina giddete. Giddet sanadon timo tuniyona doye ministereno Profeesar Birhaanu Neggina doye ministere de'eteno Koora Xuushun yaaba boyo giite. Hanachi heeyona goorecho tunet gaace immechi sivil serviso Tophiyoch immi shimbona dabbi heechite hano doye ministere he ochene. Cirocha sporte qiho anno beshemuna. Amerike Inter Miami gettebet guupho yiich China Hong Kong 11 kilebena ona shunittine kaayon geddete. Inter Miami 4-1 bi beshet kaayona biddo miixete gettet shashashritte natti kachecho eb kaayochi yaariyache. Al Ayne hane xephoche danet hanon Antena Fiqad. Found the back of the net beautifully, Camargo. Anier to his feet, and it's turned home. Hong Kongicha qeeci bitino git Argentinichi Lionel Messi kaayoch yaariyammo tunona yeshe bi kaayon worgane beet meetina o stadiumoch gimoch aaxe tikkeeton kemmetet. Kaayoto cit gooroch Lionel Messin ciinoch 1000 Hong Kong gijjoon woye 125 doolaro qoccit biin worgane bitnaw Inter Miamichi David Beckham no gijjo wottabe im boono cookeyo waayyo gettet. Hong Kong taato ebi shuune kaayon bi qannayto. Tatler Asia Messi guttinne qachi kaachi 45 daqiqena odaggoch kaachemmone im gibenon yechi ittunon bi birita. Argentine kokkabo kaachi gaddoch bi gimi qayo phuuqon tiijjita. 8 kaallon Ballon d'Oron beshet kaachecho kaayoch bi gimo qajjimo gaatona stadiumoch bi danona bin worgane bitna on guddi boono emiron bekkiyoch boono qaawuta tuniyanon bi echone getteto. Ebiyo bi worganechna ona Hong Kong sporti yaabechna on qaynoch geddite. David Beckham stadiumocha deggechna och woche beshiyoch bi gabita meeti deggechna o boono megon cookona waayitete. Abicho shune kaayon qannayit kuxo wullitnon daammamone it Hong Kong qoco turizimona sporte beero. Tikkete gatiyoch qoyto ga ciinnechna och gijjo wottammo tunon shalligichite. Beshet shabaatoch Saudi kilebo Al Nassrna shune kaayon geddit Inter Miami Ronaldo kaayoch giyaanon 6-1 bi besho shallige. Found the back of the net beautifully, Camargo. Anier to his feet, and it's turned home. Baate kwaase sheereena on kichi beet aagete tiqqe diiddaareena ochi bordo keelle shoona ceello belletooye daakkoona dibeeno gaacheemmoch bi qanno waayete. Dibeene kaardo ari aribe gonde shunon hallibet kaachechina ona ebe kwaaso kaachibeetina o immibeet macoch tuniyani shuriyon bekkibeetina och ichemo tunemona. Ebi naxona kaachecho woye kaache 10 daqiqe wotton kaachi gaddi mac tunimone gettete. Waltoche danet hanon Mihret Maame. Baate kwaase sheerena on kichibet baate kwaase diidaarena och bordon keelle shona ceelle belleton dakkam diibeno shuune tomoch hechoch bi qannon arichidem. Eb diibene belletom ariyona gondo shuune bet kaachechinona kaachi nallechino immi bet nallechino tomoch tatiyan shuriyon bekkibetino tomoch ichem belleto tunemona. Eb naxona kaachechino 10 daqiqoch kaachi gaddoy mach tunhem. Sheero 10 daqiqoy gub kaachechino gaddoch boono wotte kaachemoch daggem. The Telegraph kichit qehe xeppona eb diibene belleto kaacheti Ingiliz FA Cup topiyona herechi yemmo tuno gettete. Eb diibene belletom keelle shona tate gatecho tunemona. Gutte hama dabbe belletenon danet kaachecho kaayoy mach yoha kechem. Dakkono ikke diibenona ikke keelle shon danet kaachechom ceelle belletona kaachi gaddoche yokkem. Andire sheere dechbet amatare baate kwaase topechino herechey sheeron beshetena ona shahashimitte kichon tacho bi hakkon gallamona yechete. Tunebani FIFAn dakka meeti baate kwaase maccena ona qaynon shaggibet tunon qiheno malletehetem. Awuroppe baate kwaase pirezidaanteno Aleksander Čeferin ebiyo gubbi baate kwaaso shuune maachu tunemone getono bo qaynon gidditonem. Sheere keyon dabbimmono shiiche Arsenalna Real Madrid kaachecho tunet Mesut Özili Real Madrid 6 kaachechinona kaachemone getono bi gabon kotitem. Shuchet no ade dabbechina o tanachich qannet gore hanena ottosh dabbibe yagitna on shahiyete. Hanena on giddona Tsion Taddel yago geddet. Echet no ade qannayena ona tokki dikke yago.